Февраль 17-ӧт лунӧ Пермскӧй крайын бӧрйӧтчӧ коми-пермяцкӧй кывлӧн вежалун. Мунам карись улицаэз кузя и тӧдам, кытӧн Кудымкарын баитӧны комиӧн. Здравствуйте! Бур лун! Комиӧн баитатӧ? Комиӧн баита. Ме эд шогми Коми округын, быдми татын, ола татын, сідзкӧ комиӧн и колӧ баитны. Ме ещӧ не только комиӧн баита, комиӧн ещӧ сьылам. А кытӧн сьылатӧ? Ансамбль миян эм «Вежалун». Мийӧ сэтчин ветлам и сьылам только комиӧн, коми кыв вылын. Нывка, пет, нывка, пет, нывка, дыр ни тай он пет, нывка, он пет, ох, лӧгася, йӧзӧ пета, ох, висьтася. Молодец! Продолжайте. Бур лун. Бур лун, Диана. Продолжайте. «Зарни инь», «Кококкез-кококкез», «Гузи да Мези», «Тӧв». Февраль сьӧрна театр мыччалӧ нельки вит спектакль национальнӧй кыв вылын. А ӧні пырам коми-пермяцкӧй драматическӧй театрӧ. Комиӧн баитам театрись актёррезкӧт. Нія тӧдӧны мам кыв. Бур лун, бур лун. Ми ӧддьӧн радӧсь тіянкӧт пантасьны. Быль, коми кывсӧ мийӧ ёна радейтам, ёна донтам. Быд месяц миян сувтӧтчӧны коми кыв вылын спектакллез, и ыджыт форма спектакллез, ыджыт сцена вылын, и учӧт сцена вылын спектакллез. Сейчас вот миян февральнас лоас спектакль «Тӧв», кӧдӧ ми керимӧ коми кывбуррезісь, коми песняэзісь, кӧда воспоминаниеыс каждӧй актёрлӧн аслас роднӧй деревня йылісь. Коми-пермяцкӧй спектакллезын ме, конечно же, орса, сідзкӧ ме коми кывсӧ тӧда, ме чужи Юксьӧвын, Кочёвскӧй районын. Вот, ай-мамлісь кывсӧ тӧда бура учӧтсянь. Кытшӧм роль тэ бы уськӧтін тӧдвылӧ коми-пермяцкӧй кыв вылын? Но вот спектакль «Тӧв» как раз, наверно, сэтчин, ме сэтчин сьыла комиӧн колыбельнӧй. И висьтася кывбуррез. Ме верма и кывбурсӧ висьтасьны, и сьылыштны верма мымдакӧ. Корам. Э, колыбельнӧй. Но и лёк морозыс, нелькӧд рака гӧжӧ, ур дзебсисис позас да шебрасис бӧжнас. Шырлӧн позыс муын, тарлӧн лым пыдӧсын, кырлӧн гырка пуын гӧгрӧса, ыбӧса. Вот это вӧлі колыбельнӧй. Торок ме тіянлӧ сьылышті. Ӧні козьнала тіянлӧ кывбур. Свиттялӧ шонді вылын лым да кок увтын дзуртышлӧ. Морозыс кынтӧмӧдз бура типичьӧзас кутыштӧм. Ме босьта неыджыт дадёк да кая керӧс вылӧ. Ӧддзӧтча, пукся да вӧлись ыскӧлта ылӧ-ылӧ. Мороз чеплялӧ рожабан да пельын тӧв шутнялӧ. А ловись петӧ сьыланкыв, сьӧлӧмын рад горалӧ. Бергӧтчас менам чож дадёк, тарала небыт лымас. Серала горӧн, гажӧн ме, радейта тӧвсӧ пыма. Коми округын коми-пермяцкӧй кывлӧн лунлӧ козьналӧм декада. «Кыв менам дона» акциялӧн рамкаэз пытшкын коми-пермяцкӧй этнокультурнӧй центрын чулалас ыджыт йӧз, том пӧлӧс и челядь понда не ӧтік конкурс. Февраль 17-ӧт лунӧ этноцентрын позьӧ участвуйтны «Ловья говк» нима межмуниципальнӧй конкурсын. Талун Пермскӧй край пасьта и сы сайись каррезын быдӧс желающӧйес гижӧны кыв сьӧрті диктант. Алексей Семёнович, пожарнӧй частись сотрудниккес комиӧн баитӧны? Баитӧны, ӧддьӧн бура баитӧны. Миян коллективыс джынысь уна жӧ коми йӧз. А пациенттэз, кӧдна чужисӧ да быдмисӧ деревняэзын, а сы бӧрын локтісӧ овны городӧ, и оз вунӧтӧ, и ми ныкӧт сідз радӧн сёрнитам и приветствуйтам и колльӧдсям ӧтамӧдкӧт. Мый тіян понда коми-пермяцкӧй кыв? Но коми-пермяцкӧй кывыс ме понда быдӧс. Учӧтсянь ме сійӧн баиті, ме сійӧн вежӧрті, а сэсся шеді сэтшӧм сфера уджавны, что сія менӧ пондіс вердны-юктавны. И вот быдса олан ни, эта 55 год менӧ сія кыскӧ оланӧт. Оз ло умӧльыс нем, кӧр отирыс пондасӧ тӧдны кык, а не то куим и вит кыв. Сія некӧр эз мешайт лоны учёнӧйезӧн, военнӧйезӧн, велӧтісьӧн, поварӧн, ну, журналистӧн или пожарнӧйӧн, кыдз ме. Учёнӧйезӧн докажитӧм, что не ӧтік кыв тӧдӧм, а особенно кык, а кӧдаӧн сёрнитіс тэнат ай-мам или баб-дед, эшӧ буржыка отсалас мортлӧ казявны ас гӧгӧр мир, судзӧтны пыдынжыка да паськытжыка познаннёэз. Ну и эта лунӧн ме, дона ёрттэз, поздравляйта быдӧннытӧ коми-пермяцкӧй кыв лунӧн. Кӧсъя коми да роч отирлӧ буржыка радейтны горт да ассиныт родвужжез, челядьлӧ бура велӧтны коми кыв школаэзын. Ыджыттэзлӧ не вунӧтны сійӧ асланыт да приобщайтны коми-пермяцкӧй кыв да культура дынӧ ассиныт челядьнытӧ да внуккезнытӧ. Ме уверен, быдӧс лоас бур. Бур лун. Позьӧ пырны? Позьӧ, позьӧ, пырӧ, пырӧ. Татӧн баитӧны комиӧн? Конечно, баитӧны. Татӧн ми и газета керамӧ коми-пермяцкӧй, вот миян «Кама кытшын». Вот миян виль номеррес локтісӧ типографиясянь, и вот видзӧта, кыдз миян шогмис, кытшӧм материалыс шогмис бытшӧмжык, а кытшӧм нежык, сійӧ пыр вот сэтшӧма татӧн видзӧтам, дак, конечно, баитӧны. Ме ӧддьӧн радейта ассим кыв и баиті учӧтсянь, кысянь ме асьӧс понді вежӧртны, мекӧт баитісӧ ай-мам коми-пермяцкӧй кыв вылын, и ӧнӧдз ме думайта, что и одзлань сія, и мый кора, мед миян му вылын, Парма муыс вылын унажык баитісӧ асланым чужан кыв вылын. Ме коми-пермяцкӧй кывсӧ радейта и донта, и мукӧд пырас овлӧ синваӧдз зубыт, синваӧдз зубыт, кӧр сійӧ дойдӧны, или кӧр шуӧны, вот пӧ ӧшӧ пӧ, или пӧ дугдӧны велӧтны школаэзын, сэк ӧддьӧн этот, и ӧддьӧн вились жӧ опять синваӧдз долыт, кӧр кытӧнкӧ бӧр пондӧны унажык челядьыскӧт сёрнитны асланым чужан кыв вылын. Кыв менам дона, айлӧн да мамлӧн, кай моз горалан, кӧр сьӧлӧмӧ радмӧ. Песняэз сьылан, сказка висьтасян, гажа шыннялан, зубыт норасян. Кыв менам дона, зонлӧн да нывлӧн, кора, мед одзлань овны тэ пондан. Коми-Пермяцкӧй краеведческӧй музей кывлӧн лунлӧ козьналӧ «Роднӧй кыв дынӧ радейтӧмӧн» нима акция, кӧда пырйӧт эна луннэзӧ чулӧтчасӧ «Пармалӧн шыэз» флешмоб, «Тӧдтӧм пестерь» и «Ӧтік, кык, куим» нима орсаннэз. Коми-пермяцкӧй кывлӧн лунӧн! Донтӧ да радейтӧ ассиныт кыв. Святая святых университетыслӧн, этчӧ студентсӧ, конечно, озӧ лэдзӧ, но ӧддьӧн уна литература. Лыддиссьӧ, что миян университетлӧн библиотека ӧддьӧн богат финно-угорскӧй материалӧн, сідз кыдз чулалӧм годдэзӧ Эстонияись татчӧ вайлӧмась библиотека, а сія быдӧс финно-угорскӧй. Иван Лепёхин, 18 векся, 1771 годся, сылӧн нёль том, и куимӧт томас Лепёхиныслӧн эм неыджыт кывчукӧр, 54 слова, 54 кыв, кӧднӧ сія вайӧтӧ пермяцкӧйесӧ. Лепёхин гижис сія графикаӧн, нія правилоэз сьӧрті, кӧдна вӧлісӧ сэк роч кылас. Вот это 18 векся. Эстӧн ме адзза Роговлісь, Николай Абрамович Роговлісь, 1860-й. 60-й, 1860-й. Вот эталӧн эм переизданнё. Это студентыс ӧддьӧн любитӧ лыддьӧтны, это ми пыр видзӧтамӧ, анализируйтамӧ. Эстӧн кыдз ми олімӧ, мый ми сёйимӧ, кыдз ми шогмимӧ, кыдз ми пасьтасьлімӧ, кыдз миянӧс дзеблісӧ, кыдз касьтісьлісӧ. Талуння лун кежӧ тӧдса, что коми-пермяккез йылісь, кыдз отир йылісь, первуись вӧлі висьталӧм кытӧнкӧ 12 век конецын, 1181-й, 1187-й, но это кыдз отир йылісь, но не кыв йылісь. Кылыс памятниккезас, рукописсезас ӧддьӧн дыр эз вӧв. Ошибочнӧй мненнё эм, что миян понда азбука керліс Стефан Пермский. Но Стефан Пермский или Стефан Храп, сія вӧлі Усть-Вымын, комиэз дын, зырянаэз дын. Сэк ны муэс вӧлісӧ Пермь малая, а миян Пермь великая. И вот эта компонентыс, одзись торыс Пермь, лякасис Стефаныс дынӧ. И ӧні мылякӧ думайтӧны, что Стефан Пермский керис анбур азбука пермяккез понда. Нет, Стефан Пермский миян понда азбука эз керлы. Мийӧ, учёнӧйес, исследователлес, пользуйтчам этӧн азбуканас, сідз кыдз сія миянлӧ лӧсялӧ. А сідз примитӧма лыддьыны, что пермяцкӧй кыв, термин пермяцкӧй оліс 20 век пондӧтчикӧдз, миянӧс шуисӧ только пермянаӧн, только пермяккезӧн. А асьным асьнымӧс шуимӧ комиэзӧн. И сэсся видзӧтӧ, кыдз кык терминыс пантасисӧ, ӧтлаасисӧ. Коми — самоназвание, пермяк — чужӧй ним. Пантасисӧ, и эта этнонимыс коми-пермякыс ӧні олӧ. Петӧ, что кывнымлӧ 1000 во, 1000 год. Это не етша, это не етша. Кылыс ештіс мунны быдкодь этаппез. Сыын мунӧны вежсьӧммез. Кӧр жӧ пермяцкӧй кыввез шедісӧ письменнӧй источниккезӧ, кӧр ны вылын пондісӧ гижны? Дыр думайтімӧ, что пермяцкӧй кыв вылын гижӧттэс пондісӧ петны только 18 векӧ. Мийӧ талун вермам висьтавны кыкьямыс, восемь, кыкьямыс ним, кытӧн фиксируйтӧм пермяцкӧй кыв. И ӧтік ны коласісь — «Дневные заметки путешественника академика Ивана Лепёхина», 1771 годся, эм миян библиотекаын, татӧн Пермскӧй государственнӧй гуманитарно-педагогическӧй университетын библиотекаын. Сійӧ, правда, озӧ лэдзӧ петкӧтны нельки эта залісь. И мийӧ студенттэскӧт татчӧ обычно локтамӧ, пуксямӧ и эта книгасӧ жагӧник осьтамӧ и видзӧтамӧ, кыдз Лепёхин сэтчӧ пыртӧма 54 кыв, 54 кыв. Кытшӧмӧсь кыввес? Да традиционнӧй тематикаыс. Вывтыр, родня, предметтэс, кӧдна миянӧс видзӧны. Ен — Бог, ай — отец, мам — мать, сын — зон. Уна роч кыввез адззатӧ: дядя — дядя, баба — баба, петӧны родство мыччалан терминнэз, и чинь, зипунсӧ мылякӧ шуӧмась кафтанӧн. Вот и 18 векся письменнӧй памятниккезын миян представитӧм ойланься диалекттэзлӧн кыв. Это ӧнняся кочёвскӧй диалект, косинско-камскӧй диалект. Мунісӧ Юксееваӧ, сувтчисӧ, Косаэз пырйӧт мунісӧ, сувтчисӧ. Жаль, но эна уджжес ӧнӧдз кольччӧны бура велӧттӧмӧсь. Эзӧ нійӧ велӧтӧ, абу пыдын анализ, абу мыччалӧм кывлӧн зоралӧм. Ну а 18 вексис если петны 19-ас, о, 19 векын аркмӧны грамматикаэз, ась рукописнӧйӧсь, сёрӧнжык уже ыджытжыкӧсь. Вот 19 векыс дынӧ относитчӧ медодзза грамматика Фёдор Любимовлӧн. Фёдор Любимов — это рукописнӧй удж, кӧда гижӧма 1838 годӧ. Любимов вӧлӧма священникӧн, сія 18 год олӧма пермяккес коласын. Да, эмӧсь сорасьӧммез, да, грамматика не пыдын, но это миян кывлӧн грамматика, миян кывлӧн. Любимов бӧрсянь 19 векын гижӧ ыджыт уджжез, ну, классическӧйӧсь позяс уже висьтавны, Николай Абрамович Рогов. Вот сія 19 вексис колис медыджыт след. Сія колис миянлӧ грамматика, кывчукӧр, материал описания быта пермяков. Это керис сія быдӧс ӧтнас. И бур, что Роговлӧн уджжес сэк ни вӧлісӧ печатайтӧмӧсь. А ӧні округным сія керӧ переизданнёэз, и Роговлӧн уджжес лоӧны, ну, доступнӧйезӧн, и позьӧ пользуйтчыны. Это сія уджыс, кӧда вӧлі лэдзӧм эшӧ Роговыс дырни, это одззася вариантыс. Но нія вӧлісӧ сэтшӧм етша, нія куйлісӧ только, ну вот, хранилищеэзын, ныӧн пользуйтчыны позис ӧтік-кык мортлӧ, и сійӧн керлісӧ переизданнё. Переизданнё ӧні эм округын быдлаын, быд библиотекаын, ме думайта, что быд школаын, и кывчукӧрыс Роговыслӧн, и материал описания быта. Нельки миян кабинетын нія миян эмӧсь. Студенттэс ӧддьӧн любитӧны это лыддьӧтны, Роговсӧ критикуйтӧны, Роговсӧ ошкӧны, но всё равно сылӧ ыджыт спасибо сы понда, мый сія миянлӧ керис, мый сія миян понда колис. Художественная литература пермяцкӧй, а сэк вот уже аркмис термин коми-пермяцкӧй. Это вӧлі, конечно, уже 20 век. 20 век, медодзза годдэс, асланым писателлезным абуӧсь, гижиссезным абуӧсь, кыдз петісӧ учӧт народдэс эта ситуацияись? Да вуджӧтлісӧ рочсӧ. Рочсӧ вуджӧтлісӧ. И миян ӧні почти быдӧс Некрасов, Пушкин, Лермонтов, сія эм пермяцкӧй кыв вылын, коми-пермяцкӧй кыв вылын, и «Поднятая целина», и «Мать», это быдӧс эм пермяцкӧй кыв вылын. Но вот это пондӧтчис 20 вексянь, вот 20 векыс аркмис. А букваррез аркмисӧ 19 век конецын. Миян не умӧля велӧтӧмӧсь диалекттэз. Миян не умӧля ӧктӧм лексическӧй состав, словарнӧй состав кылыслӧн. Но традиционнӧя финно-угроведеннёын сьӧкыт моменттэзӧн, проблемнӧй моменттэзӧн кольччӧны синтаксис, экспериментальнӧй фонетика, стилистика. Вот этна направленнёэс кольччӧны ӧнӧдз велӧттӧммезӧн. Нельки морфология, вот сія жӧ кадакылыс, глаголыс. А-ыс личный показатель, личный суффикс, да, вспомогательный глаголас. Сія олӧ агглютинативный или флективный? Так, эта флективный. Молодец, эта флективный, сідз кыдз отвечайтӧ кад понда. Сідз. Начало, число. Так. Лицо. Так, и число, и лицо. Сія лоис флективнӧй. И «понда» сэтӧн миян сія вспомогательнӧй глагол. Вузын программа вежсьӧ ӧддьӧн перыта. Отделение орсӧ ӧддьӧн ыджыт роль коми-пермяклӧн оланын. Быдӧс специалисттэс округаным, кӧдна уджын пантасьӧ кыв, культура, история, эта миян выпускниккез. Бур лун, челядь. Бур лун. Ӧддьӧн бур, гажа. Пуксьӧ. Миян школаас коми кыв вылӧ сетӧма кык час и ӧтік час литература. Быд классын. Сідз кыдз классын эмӧсь коми челядь и эмӧсь рочӧсь, эмӧсь нія, кӧдна кылӧны коми кывсӧ и вежӧртӧны, но озӧ баитӧ. Медбы вӧлі нылӧ эшӧ интереснӧ уроккезын пукалны и аслым интереснӧ, мийӧ орсамӧ. Орсаннэсӧ босьта сэтшӧммезӧ, медбы тоже челядьыс хотя бы сэтшӧм обычнӧй, простӧй кыввес, кӧдна нія кылӧны, вермисӧ висьтавны этна кыллэсӧ. Сэсся мийӧ старайтчам вуджӧтны нія челядьыскӧт, кӧдна бура вуджӧтӧны коми вылсянь роч вылӧ. Коми кылыс меным гленитчӧ ӧддьӧн, сія меным гленитчӧ, потому что сія не сьӧкыт велӧтны. Татьяна Павловна миянлӧ быдӧс лӧсьӧтӧ уроккез вылас, и ми сыкӧт орсам. Рад сысянь, что кӧть нія вот озӧ ни шуӧ: «Ой, бӧра эта комиыс». Конечно, пыдынжыка охота кывсӧ велӧтны, но ӧддьӧн сьӧкыт, сідз кыдз вот челядьыс озӧ баитӧ, озӧ кылӧ этна шыэсӧ, кӧдна миян эмӧсь, ӧ-сӧ сорӧны, чорыт і-сӧ сорӧны. Послелоггез озӧ вермӧ вежӧртны, гижӧны ӧтлаын либо роч вылӧ вежӧны, если эта сочинение либо изложение. Мыйлӧ велӧтны пермяцкӧй кывсӧ? Но сія жӧ уджӧтӧ миянлісь быдӧс навыккезнымӧс буржыка, перытжыка, кага пондӧ перытжыка лыддьӧтны, буржыка лыддьӧтны, сылӧн памятьыс зорамӧ. Кӧр гортын мунӧ запрет, табу кытшӧмкӧ явление вылӧ, элемент вылӧ, то эта бур дорас тоже оз вайӧт. Эд кагаыс кылӧ эта кывсӧ, но сылӧ мылякӧ оз туй баитны сы вылын. И сія этӧ оз вежӧрт, мыля оз туй баитны. Ай-мамыс сыкӧт баитӧны неправильнӧй роч кыв вылын. Ӧддьӧн уна грамматическая ошибка, а эта грамматическая ошибкаыс кагаыс юрын кольччӧ, сія сійӧ петкӧтӧ, сія сійӧн и мунӧ сэсся. А акцентнымӧс кытчӧ воштан? Эд сія миян ассяма шыэз. А кагаыс должен тӧдны, мыля ме шуа «Васька» и «Васька», «семь» и «семь». Эта дорӧ колӧ велӧтны, а эта дорӧ велӧтас только роднӧй кыв сьӧрті велӧтісь.